G temsirt n wass-a n usayes-nneɣ Awal inu, ad nɣer asekkil n yar. Yar. Dɣi, rar f iseqsiten-ad. Mayd nettannay g uwlaf-ad? Ar nettannay yan urba. Mani illa urba? Arba ibedd tama n taggurt n uferran. Ɣilad, als akidi i twinest, tessufɣet-d asekkil n yar. Ibedd urba tama n taggurt n uferran. Ibedd urba tama n taggurt n uferran. Yar. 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 Arba. Yar. Yar. Taggurt. Yar. Yar. Aferran. Yar. Yar. Ibedd urba tama n taggurt n uferran. Tura, ẓer awlaf, tɣert taguri-ad. Ad ur tettut ad tẓert mamk ittyara usekkil n yar. Ri. Titrit. Ra. Aferran. Ra. Aberrad. Ru. Afrux. Ɣilad, seg tguriwin-ad, sni tawinst. Tama, illa, uberrad, irukuten, n. Illa uberrad tama n irukuten. Illa uberrad tama n irukuten. G tsutelt-ad, ẓer mani illa usekkil n yar. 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 G ugeṭṭum n tseftit ad nɣer tawinst-ad. Ibedd urba tama n taggurt n uferran. Ibedd, ibedd, urba, urba, tama, tama, n, n, taggurt, taggurt, n, n, uferran, uferran. Ibedd urba tama n taggurt n uferran. G temsirt n wass-a neɣra asekkil n yar. Yar. Neẓra mamk ittyara. Timsirin lli d-yusin ad nẓer isekkilen yaḍnin. Azul fell-awen. Tanemmirt-nnek.